Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini March ni 21, 2025, Tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan dingmi pawl tla cu Falam ah doawknak sosang, Paletwa ah thilri man nasa tukin a kai, Kalay, Yangon, Mandalay vanzam to man a kai bet. Manipur ih kaih tong pawl thlah thluh dingin pawlkom 196 in an dil. Thailand ram pawl in Myanmar mi 257 kuat tlung. Russia le Ukraine in an mi kaihmi an thlahsak aw veve ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam ah doawknak sosang. Chin ramkulh Falam khuapi la thluh thei dingin Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in rapthlak tukin khuapi lak doawknak an fehpi ih, ralhrang kawngsil lam cun nikhat sung hmanh ah ralkahnak vanzam thawn bom 580 tiang an thlak, tiah ralhmai thuthang cun March ni 20 zan lam ah a sim. Hmunram um thuthang hrampi pakhat cun ralhrang kawngsil pawl in Chin ramkulh Falam khuapi sungih um ralhrang kawngsil pawl ih Khalaya 268 Battalion Headquarter pi kiangih um raldonak hrangih a thupi tukmi tlangpar pawl la thluh thei sal dingin March thla a zarh hnihnak ihsin thawk ralhrang ralbawi Lieutenant Colonel Min Khan Aung ih hohami Khamaya 391 ih ralhrang pawl in thazaang an bet ih raldonak jet fighter telin Y-12 vanzam le Mi-35 pawl thawn raldo an bawm ih cuih bom an thlakmi sungah pawn 500 bom telin ralkahnak vanzam thawn nasa tukin bom an thlak ih, a liamcia March ni 15 sun nikhat sung lawng hmanh ah ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn bom 158 an thlak. Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun a liamcia ni 9 November 2024 kum ihsin thawk Falam khuapi lak doawknak an rak fehpi ih, khuapi sungih um ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak hmuahhmuah cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in an laksak thei zo. Tui dinhmun ah ralhrang kawngsil pawl ih netabik a tangsun Khalaya 268 Battalion Headquarter pi la thei dingin nasa sawn in ralhrang doawknak an fehpi ih, ṭatkung sungih um ralhrang kawngsil pawl khal khui hmanh ah suak thei lo dingin an kharhkhumh thluh zo. Falam khuapi lak doawknak sungah ralhrang kawngsil sungin a tlansuaktu an um vekin ralhrang minung 100 tlun an kai thei ih, a liamcia March ni 17 sun khal ah Falam ṭatkung pi ih um ralhrang ralbawi Battalion Commander Lieutenant Colonel Wui Lin Thun telin doawknak sungah ralhrang minung tawleseng an thi ih, ṭangkhawm mipi ralkap lam khalin ram le miphun hrangih nunnak petu an um, tiah hmunram um thuthang hrampi pakhat cun a sim. Paletwa peng ah thilri man nasa tukin a kai. Chin ramkulh thlanglam hmunram sungih um Paletwa peng sungah ei in man cu ṭum thei loin nikhat hnu nikhat a kai sinsin ih, tualsung mipi pawl khalin harsatnak kan ton phah thluh, tiah hmunram umtu cun an sim. Paletwa peng sungih sumpai leilonnak tuahtu pakhat cun hnaṭuan ngah theinak a har rualrual in ei in man ziangkim a kai thluh ruangah hmunram umtu pawl in harsatnak an tong. Tuvekin hnaṭuan hmuh ding a har tlunah ei in man pawl cu ṭum thei loin nikhat hnu nikhat a man a kai vivo ruangah innsang hrangah ei in ngah theinak ding, harhdamnak le tuamhlawm awknak lam khalah harsatnak kan tong. Thailand le Malaysia ram sungih thleng te le fa hnaṭuan neitu pawl cu ei in lam ah harsatnak an tong tuk lo. Tuvekin ei in man a kai thluhnak cu pehtlaih awknak lamzin ih harsatnak ruangah lamzin ih zan tampi riah ṭulnak, petrol man kainak, checkgate kam man tangka tam tuk peknak le mawṭaw, lawng, bike san man pawl a kai thluh ruangah tuvekin ei in man pawl an kai thluhnak a si. Tualsung mipi pawl in a tlangpi thu in ei in pawl hi Yakhai le Magway lam ih an lei ṭheu ruangah cumi pawl phurhnak ah lawng, mawṭaw le bike pawl tangka tampi thawn san a ṭul. Lamzin siat tuknak, lamzin hlat tuknak ruangah le hmun hriakhat ih checkgate kam man tangka tam tuk pek a ṭul ruangah thilri kan zuar sal tikah kan cemzat tangka kan ṭuat hmaisa ṭheu. Curuangah tuvekin ei in man a kai tuknak khal a si. Ei in man pawl khal a thleng danglam aw ṭheu ih, hmunkhat le hmunkhat thilri man khal an bang aw lo. Tufangah thilri man kai vivo lam ding dinhmun a si. Tui dinhmun ah Chin ramkulh Paletwa peng sungah fangfai mimen dip khat ah Kawlram tangka 130,000, cite cuai 1 dip khat ah Kawlram tangka 30,000, ngapi cuai 1 ah 7,000, siti liter 1 ah 14,000, datsi liter 1 ah 15,000, khasuan rang cuai 1 ah 20,000, khasuan sen cuai 1 ah 7,000, coffee mix thuk tuam pawl ah 22,000, mami thuk khat ah 1,500, kuak pathum ah 200 tiang an man kai thluh, tiah Paletwa peng sungih sumpai leilonnak tuahtu pakhat cun a sim. Kali, Yangon, Mandalay vanzam toman a kai bet. Sakai ramṭhen Kali khawpi ihsin Kali, Yangon, Mandalay lam ih tlansuaktu vanzam toman cu a hlan hnakin Kawlram tangka 10,000 in a kai bet, tiah vanzam ticket zuarnak hmunpi lam cun an sim. Vanzam ticket zuarnak hmunpi lam cun tui dinhmun ah Kali ihsin Yangon tiang vanzam toman minung pakhat ah Kawlram tangka 510,000 tiang a man a kai ih, Yangon ihsin Kali tiang vanzam toman minung pakhat ah 450,000 tiang a man a kai thluh. Cuvekin Kali ihsin Mandalay tiang vanzam toman minung pakhat ah 330,000 a si ih, Kali ihsin Monywa tiang vanzam toman minung pakhat ah 275,000 tiang a man a kai thluh. Tufang ah Kali ihsin Yangon tiang vanzam toman minung pakhat ah 510,000 a si ih, a hlan ih 500,000 tluk cu tu ahcun 10,000 tiang vanzam toman a kai sal. Hmun dang ih vanzam toman khal a kai thluh. Kali khawpi ihsin Myanmar ram hnuai lam deuh ih um Yangon ramṭhen sungah leilam mawṭaw thawn feh ding cu lamlak ih buainak le doawknak a um ruangah le lamzin an phihnak hmun pawl a tam tuk ruangah khualtlawngtu a tam sawn le Kali peng hmunram sung ih um tualsung mipi pawl cu vanzam thawn khualtlawngtu an tam. Kali khawpi vanzam ṭumnak ihsin zarh tinten nikhat ah ṭum khat a si lo le ṭum hnih tiin vanzam an tlansuak ṭheu. Ralhrang kawngsil pawl in Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak an lak 2021 kum hnu lamah Myanmar ram pumpi huap in vanzam toman a ṭum lam hnakin kum khat hnu kum khat vanzam toman a kai sinsin lam, tiah khualtlawngtu pawl cun an sim, tiin vanzam ticket zuarnak hmunpi lam cun an sim. Manipur ih kaihtongtu pawl thlah dingin pawlkom 196 in an dil. India ram, Manipur le Assam ramkulh sung ih kaihkhih tong Myanmar raltlantu pawl cu a ranglam ih an thlah theinak dingah India Central acozah pawl hnenah pawlkom 196 pawl in March ni 20 sun ah dilngennak an nei. Pawlkompi 196 pawl ih an thusuahmi sungah cun India ih Foreign Affairs, Minister of Interior, Prime Minister zungah dilngennak kan nei. Hi thusuahnak kan tuah hnu ih lamdannak pakhat hman a um cuang lo a si ahcun India rampi Milai Covo Commission telin ramdang pehtlaihnak hmunpi le pawlkom dang pawl thawn khal ṭangtlang in dilngennak kan tuah ding a si. India ram, Manipur ramkulh le Assam ramkulh sungah hin Myanmar ram ihsin ralhawng tlantu minung 147 pawl cu thawnginn sungah an khum ih cuih sungah nunau naupai le thawnginn sung ih an hrinmi fa, tlawngkai thei cin nauhak le kum upa lam damlonak neitu minung 12 khal an tel. Manipur ramkulh ṭuanvo neitu pawl ih an kaihmi pawl hi immigration dan le dun thawn an kaihmi pawl an si ih thuṭhennak zung pawl ih an biakhiahmi le cawkuannak tangka an kuanter zomi pawl an si. Hi thu ah kaihkhih tongtu innsang lam cun ṭuanvo neitu pawl in a ranglam ih an thlah theinak dingah ruahsannak tumpi kan nei. A ṭum thumnak an thlah tummi sungah teh an tel pei maw tiah kan cuan ringring. A ranglam ih an thlah theinak dingah zaangfah dilngennak kan lo neitu a si. Kan thisen zompi unau lak sungin nasa zet ih damlonak a neitu khal an um tiah an sim. Thawnginn sung ih an khumnak ah khopkham zet ih ei in ding an neih lo tlunah tuamhlawm awknak sivai an daih dan awk lo ruangah damlotu pawl cun nasa tukin harsatnak an tong. Kaihkhih tongtu sungah kum 57 hrihruai U Aung Min khal tuamhlawm awknak sivai a um lo ruangah a liamcia March ni 10 sun ah a nunnak a rak liam zo. Leilung tlun ih a tum bik democracy rampi a simi India ram dinhmun in mai ram hnen vengpa a simi Myanmar ram sung ih buainak le doawknak pawl cu nan theih thluh ciami a si ko. Tuvekin Myanmar raltlan pawl nan kai ih thawnginn sung ih nan khummi hin hmailam can ih sumpai le lawnnak India le Myanmar ramri pehtlaih awknak pawl khal a siat vivo thei tiah kannih lam cun kan ruat. Curuangah kaihkhih tongtu pawl a ranglam ih thlah a zalen dingah zaangfah dilngennak kan lo nei dih a si, tiah pawlkom 196 pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. Thailand ram pawl in Myanmar mi 257 kuat tlung. Thailand ram ihsin Myanmar ram mi le sa minung 257 pawl cu Myanmar ram Kawtawng khawpi ah an kuat, tiah hmunram umtu pawl cun an sim. Myanmar ram ihsin Thailand ram sung ih thleng Myanmar mi pakhat cun Myanmar ram mi le sa hnaṭuantu minung 257 pawl cu Thailand ram Yanawng khuapi ihsin Myanmar ram Kawtawng khuapi ah a liamcia March ni 19 sun ah lawng thawn an kuat tlungmi pawl an si. Thailand ram sungah thuhla a phunphun ruang ih hremnak an pekmi Myanmar ram mi le sa mipa minung 233, nunau minung 34 pawl cu Yanawng khuapi ih hrambuntu hnaṭuan ngah theinak ding hrangih cangvaihnak tuahtu U Mu Zaw in lawng 15 thawn Bayit Nawng lilawn tiang a hei thlah, tiah kan thei. Kawtawng khuapi sung ih thleng Myanmar ram mi le sa hnaṭuantu pawl cu Pengṭhen zung, Lawaka, Ministry of Labour zungpi, tlunlam ṭuanvo neitu, ralhrang kawngsil hnuai ralthuam kai palik le Pengṭhen ṭuanvo neitu pawl in an va hmuak ih Kawtawng khuapi Pithauh Suiwa veng sung ih um Nawarap bawlung sinnak hallpi ah an kuat, tiah kan thei. Myanmar ram mi le sa pawl cu hardamnak lam hnaṭuantu pawl in COVID-19 nat an nei maw nei lo ti vek khal an cek ih ṭuanvo neitu pawl cun an mibulpak thuhla pawl khal nasa tukin an hliakhlai ih PDF, CDM tuahtu ziangvek pawlkom hmin ah an tel. Minung ruknak lam ih rinhlelhmi an si maw si lo, anmah lala te agency pawl ih an rukmi an si maw, dan le dun thawn ramri a kantu an si maw si lo ti khal nasa tukin an cek ih Kawtawng hmunram sung ih umtu pawl cu an innsang pawl hnenah an kuat ih a dang district le ramṭhen dang ih umtu pawl cu anmah ih suahsemnak khua le ram ah kuat dingin hmalaknak an neihpi rero, tiah Myanmar ram sung ihsin Thailand ram sung ih thleng Myanmar mi pakhat cun a sim. Russia le Ukraine in an mi kaihmi an thlahsak aw veve. America President Donald Trump le Russia President Putin tei pahnih Ukraine kahcawlnak thu rel in phone thawn an biak awk ṭheh ih a thaisun ah ralphawi an kaihmi thlahsak aw veve dingin thuhla a suakmi a si. Cuih thusuakmi ruangah ralphawi kan kaihmi minung 372 kan thleng aw, tiah Russia le Ukraine thuneitu pawl cun an nemhnget. Russia President Putin cun Russia le Ukraine ram dinhmun in ralphawi kan kaihmi minung 175 veve kan thlahsak awk vekin hriamhma biasia zet ih ngahtu Ukraine ralkap minung 23 pawl khal thlah dingin thusuahnak kan rak tuah zo. Asinain davawknak a suah reronak ram hnih ih saklam hmunram pakhat ah ralphawi kan kaihmi pawl kan thleng awk tikah hriamhma ngahtu Ukraine ralkap minung 22 kan thlah, tiah Russia Ministry of Defense lam cun thusuahnak an rak tuah. Ziang ruangah minung pakhat a tel lo timi cu fiangfai in ka thei ve lo. Suah zalennak a ngahtu pawl hi ralkap, ramri kil ralkap le hmunram tinkim ih kilhimnak tuahtu ralkap pawl an tel, tiah Russia President Putin cun a sim. Cuvekin Ukraine President Zelensky cun tuiṭum ralphawi kan kaihmi kan thleng awk vevemi hi davawknak a um sungah kaihkhihmi kan thleng awk tam bik ṭum a si. Ukraine ram ih thlengtu kan ralkap pawl khal Chernihiv hmunram sung ih um tuamhlawm awknak sizung ah kan kuat thluh zo ih sivai thawn tuamhlawm rero lai an si. Kum thum sung davawknak ah Russia ralkap pawl ih an thlahmi kan ram ih thleng ralkap pawl hi minung 4300 tlun an si, tiah Ukraine President Zelensky cun a sim. Russia ram pawl in tu vekin Ukraine ralkap pawl thlah ding ih hmalaknak an neihmi pawl hi UAE ram acozah pawl ih lamzin khihhmuhnak ruangah a si. UAE ram pawl hin Russia le Ukraine ram hnih karlak davawknak sungih an kaihmi ralkap pawl thleng aw dingin a liamcia 2022 kum ihsin thurelpinak an rak nei zo. President Donald Trump le Russia President Putin tei pahnih phone thawn an biak awkmi ah Ukraine le Russia karlak ah ni 30 sung kahcawlnak tuah dingin an rel nain President Putin cun a hnong ih, ralthuampi retnak cetzung lawng bom thlaksak lo dingin lungkimnak a nei. Cu hnuah President Donald Trump cun Ukraine President Zelensky cu phone thawn a biak sal ih, rualremnak thu ih thurel tlangnak kan neihmi pawl khi lamzin dik a si tiah ka ruat, tiin President Donald Trump in Ukraine President hnenih a simmi cu Reuters thuthang in an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.